فرە ژنەفیمن وە ئەرکەوازی. فرەیش مەردم حەز کات دە ئەرکەوازی ئەرا وەی ناوە نریا. ئەرکەوازی عەشرەت فرە کوێنیگە. تیادە و تاریخی فرە کوێنە. بایمن باس بکەیمن دەرچی ئەرکەوازی لە ئیرانەو تا عراقەو لە جەوەڵەیل کوردستان مەندن لە بێن ئەو جەوەڵەیلە. توزە توزە لە وەخت خوەی هاتن ئەرای ناو شارەگە دانیشتن و مەعیشەت کردن. کە ناو ئەرکەوازی خوەی بەس ناونیشانی نییە، خوەی شناسنامەیگە. ئەگەر باید ئەرای ئەی ناوە هاتەو ئەرا ناوچەی لە ئیران ناوی ئەرکەواز. ئیجا ناوی نان ئەرکەوازی. و ئەیش تیان دەرای کە ناوچەی، ناوچەی فرە جوانیگە ها ناوڕاس دڵ خانەقین، ناوی ئەرکەوازی کە نسبەتی تیادەو ئەرای عەشرەتی ئەرکەوازی. ئەمڕۆ ئەرکەوازیەگان هانە بەغداد و هانە خانەقین و هانە کەرکوک و هانە سولەیمانیە و هانە ئیرانیش. فرە لەلیان ئەفسەرێلن هانە دەوڵەت، فرە لەلیان رووشەنبیرن، فرە لەلیان میدیاکارن، کە بای باس بکەیمن سەمت و رەسم ئەرکەوازی تا ئیسە هەسەی لە ناوڕاس گشت عەشرەتەگان. کە مینەت سەربەرزی ها ناوڕاس گشت عەشرەت، ها ناوڕاس گشت کوردیاتی خوەمان.